Наши паломники сейчас находятся в долине Мина. Напомню, из Ингушетии в этом году в Саудовскую Аравию отправились более 1400 человек. Все обряды хаджа благополучно завершены. Условиями, созданными для совершения одного из столпов ислама, пилигримы остались довольны. Хоза, массадола хӀамага чӀоагӀа паргӀата йолаш, ханча, ханваша. Цун укх наькъа, хӀанз боагӀача наькъа, веза кхаьча, веза вена, хьалха ханча доацаш дола хӀама да, хӀанз гостиница ши да, ӀобоагӀача наькъа да, укхаза метте Ӏарафате хьакхаьчача да, Ӏарафате хьалха мишта да аьлча, тахан кондиционер латта чӀоагӀа хоза ма йий, шийла йолаш, хьалха духхьал хьалдегӀа хьокхий долаш, хьалха ихача наха хоза укхаза духхьал хьалдегӀа хьокхий долаш, хьатӀера иштта тент оал цох, эрсий меттала аьлча, гӀалгӀай аьлча гатта оал цох, гатта хьаьж долаш, чӀоагӀа хала яр нах, хьал особенно бахача наха, къоаналга дӀалаьца бола кхалнаха геттара хала хулар, алхьамдулиллахӀ, тахан, ма дарра аьннача тӀехьагӀа хало йолаш ахӀвал саг вац вай, особенно кхалнаха геттара оттаяь, ер леладечоа, ер хӀама дӀакхоачачоа АллахӀ раьза хилва. Къаьстта Буро-ГӀалий имама, председатель комитета Хьажа, цу Дудурго Мусайна, цун уллув кагийча наха геттара баркал ала болаш сона, аз сайгара яхар дац, аз укхаза Ӏамал баьхкача наха яхар да, чӀоагӀа къа да цар хьегар, действительно, чӀоагӀа къа да цар хьегар, имеется в виду хӀама вӀаштӀехьадаьккха, имеется в виду хӀама. А укх гостинице долаш хӀанз цига двухразовый, эрсий меттала питание, шозза дийнахьа даар лу вайна. ТӀаккха укхаза метте Мина долаш хӀанз иштта, укхаза метте Ӏарафате хьадаьхкача иштта наха, чӀоагӀа ахта е, чӀоагӀа наха гӀадбаха ба цу хьакъехьа, хьалха хиннадоацаш дола хӀама леладаьха. АлхьамдулиллахӀ, укх Даьла къахетамца хоза Ӏарафа ди дӀадаха. Ӏарафа ди лаьтта, Ӏарафа ди вай мохк дагалаьцаб. Берригаш бусалба нах дагалаьцаб, бусалба наха, массаболча наха хоза дуӀа лаьтта, алхьамдулиллахӀ. Ӏарафа ди дола хӀама чакхдаьнна хоза, цигара Муздалифа хьа а даьхка, Муздалифа дара Мина хьачубаьхкаб берригаш хьажой. Массабола хьажой хоза могаш ва, хоза маьрша ва. Вай мехкашка дара аз, хӀана оаш сагот ца даьд, хӀана аьлча, укхаза тхо дӀанийсденна чӀоагӀа хоза эздий. Массавар хоза, вай къаман Ӏамал йола саг, массавар цхьатарра хоза бӀаргагуш, шоайла хоза бӀаргагуш, хоза шоайла раьза болаш, дуаш да хӀамах, эш ба моттиге, иштта моллагӀа вола саг, масала, кӀе шийла кӀита моттиг хиннача хана хьагӀа, дӀаваха аптеке молха, укхаза хьаэца езаш берригаш молхаш Ӏоена ва из. Вай хьажош хоза хьажаш, массабола хьажош хоза хьажа бус, хоза моттиг я из. ВаллахӀи, Ӏуйрийна даар, делкъийна даар, сайрийна даар, сов чӀоагӀа из даараш дукха долаш, цхьаболаш вай хьажош, из даараш ца дуаш, моттиг мел цецбаьнна шоаш. ХӀара хьажочо хьахатт, хьалха дарий иштта аьле, хоаттаргда бакъда хьа. ЧӀоагӀа укх хӀаман ниӀмат беза, укх хӀаман хам бе беза яхаш, Ӏобаьхка бола паломникаш, уж къамаьлаш хӀама да. ЧӀоагӀа, геттара чӀоагӀа раьза болаш, геттара раьза ма ба. Аз къаьстта Адам, чӀоагӀа баркал аргдар аз ер хьаж комитета тӀалатташ болаш бола кагий нах бий, къаьстта Дудурго Муса, Мержой Адам, цхьацца уллаш кагий нах, АллахӀ раьза хилва царна, Дала ялсмале бекъам болба царна. Дийнахьа, бийсанна Ӏо ца бувшаш, куц хьа а этта, дӀахо наха фу эш хьожаш, кхоана тӀехьа наха фу эш хьожаш, цхьа саг ма вуташ, тӀахьожам ца беш, хӀара сага дола хӀама дӀалелаш яхаш, из моттиг муьйху царна. Кхы низ дӀакхоачаш оалар, кхо саг хьажа оалаш оала моттиг ма йий. Мехкашка дакъа аз пхьул оаш сагот де дезац, цхьачар сагот ма дой, цӀагӀарча наха сагот ду, цхьачун дог луш хул, хьо со сага вахаш. Укхо сагот деш моттиг яц, алхьамдулиллахӀ, массавар хоза дӀанийсвенна шоана, тха моттиг дика я, иншааллахӀ, Дала аьнна дале, къахетамча АллахӀо, укхаза Ӏамал йола ди гӀалгӀай, къаман вола сага Дала хьажол къоабалдолда, АллахӀ ялсмале бекъам болба вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.